Hello, Studio 41 Majority lamsu. Puiga mai kham thiu dao dao khai. Khoi aniu na chap bambo bam haise, Jaduning ga waterfall ngao kuibo bam khat le. Haibo gu bam ga se khoi Nkou Platinum Jubilee Choir dung video shooting ta kiu dome. Chiu si, sibo wan ga aniu guide chiu ma ra aniu tum zan ta khai bo. Haiga chi nam mai, kating ban khat tu. Chala meniu khai leng pon lu pa khai bo. Haiga chi na muzan ding khai lo. Azan isai wijibo pamai chiu-e. I hai Jaduning asi 2000 gasu lung kumine, parun gasu ne. Chiu tuhoi ra chiu i sangam ra haibo ngam me chiu kamsai ma ga chiu. I chamcham mathiu gu public seva ga chiu me tuhoi ra. Chiu, karaibo ga nang na kalong ga kamkhai mibo, village authority ma, church ma de de di bamsa chiu si di ding khai lo. Tingkum si i chap cha ai zai ra din lu lakge. Club president di kamkhai de, men society gu secretary di kamkhai ye, village authority di chiu kamkhai ye, so namra. Kadi ngam kala da de. Ya, thank you de. Chiu sina ina chikhani na aram Jaduning hai tuhoi nam halam lungkiu wo, chiu kiu se, de 19 de jiu ne kiu lo chiu de ding khai lo khang kiu ti sira ne. 1982 ga establish maksa haibo nam hai aliu thum khai mibo kadi Part 2 Jaduning chiu haisi thum khai mine. Chiu tingga tuhoi aliu niu wijiu chapon chara hajiu 2021 chiujiu tuhoi ra wijiu aliu lung jaba me haibo nam ba. Chiu haise music gu channel khat chiujiu, situ niu khani na chalui king ma, king ma ma lo se chalui ga interest kabam kho ma. Chiu, chiu, chiu. Chalui king ba, king ma, king kai ma lo na. Hai, chalui ga si tuhoi interest bam thu de. Okay. Music chiu ga si interest bam thu-e. Aliu Liangmai Naga Baptist Association, LNB ni chiutu, music paliu program rang khajiu crash course music class chiujiu khat, okay, okay, kamkhai ye. Chiu siga di first, one basic knowledge leng ra chiu di pad zao khai ye. Wi chang interest de. Bam chang bam bo-e de. Okay, okay. Ya, chiusira anai chabam se kam madao na. Music channel bai. Chiura, pui bam maidung di music ga interest kabam dung ni sia. Chiusira choir gu thiujiu, choir music ga naleng, koi SPA, alto, tenor, bass ne, de kam gu partner naleng thiujiu, wi thu lo. Wi maliang ai study SP zao mania, tenor, bass, alto ga. Oh. Iniu maseng thubo, khatdi tu iniu favorite, iniu kamni diang ma haise bass ga i hai. Oh. Bass. Chiujiu iniu interest bam thu-e chapon ga se. Oh. Bass se wi thu-e chiu naleng sia. Bass se wi thu-e. Chiusira aram Jaduning mai, lam maniu lajiu tuhoi, aram ga kale di jiu kum lung ma lo khai se. Aliu Jaduning ga tuhoi si, aliu si 42 house khang-e chiudi, chamai palung chun palung chun tam kami jang mana, kasiar Part 1 ga kalan khai de, or kadih ma hai par 5 chiujiu lungpad le mating ga kasiam dung ka haise ka, college ro haise tad mine. Chiusa aliu tuhoi bam present, aliu tuhoi bam siao sai, Symposium dai kiu, chiujiu aliu kalei bia si bamme. Hai tuhoi, aniu pui khang ngao bo-e, hai waterfall, haikumbo kachi khai kadi bam kha ma. Oh, haibo Jaduning kadi Part 2, haibo nam ga si tuhoi, haibo waterfall siniu kudi ku kachang-e, widi wi kachang-e. Chiu pasuang sim kabibo, haisuang na kabibo di chiu, chakha malanjai chiu chagiu hina, chagiu si madai si lung bamniu-e. Sibo hina ga si waterfall haisi bam kamme. Okay, thank you de. Chiusira, tuhoi nam gu la thiujam niu khalan ni na aram ga school bam ma halo. Aliu Jaduning ga haisi tuhoi upper primary chiujiu upgrade thiulu tuhoi class 7 hai run thiujiu kam bamme. Oh, la wi chang wi de chiura. Te, tuhoi haikumbo pabam ngao kui kuibo ga, tuhoi aram kao midi, paniu kaluang ane halam meng tang luna video shooting kam bai. Chiuse naniu pala kaluang maidung haikumbo wangbo se welcome thiu-e chiu ma, chiu ma na hai aram ronna thiukhai tara-e chiu ma de ning wana. Hai, thon thu de, nthaina haibo waterfall, haibo view ga haise aram kaomaidung khang hai paliugu Platinum Jubilee leng jengmaniu thiujiu me inauguration. Chalui kui kuibo, Tingwang tu kathonbo gu, Tingwang maken kam madijiu paliudung khang niu album sa para khang kuan jana. Kadihmaidung khang jandi di-e, aram kaomaidung khang di paliudung kuibo thiulo, chiudi di tao hai-e. Thank you e. Tui chang-e. Haikumbo chiu, aram adi ga, pabam kui kuibo khang chiu wang, kuibo se pageng bam chang bamme ja. Haise, wi chang wi-e, aliu leng ra haise, wi chang wi, di chang di-e, aram jandi, di chang di mane, chiubo si maningtao bamme. Kasai sai di chiu pakhai kaki, kui kui di chiu majang khai lan bam maleng chia. Chiu kai. Ya, ya, chiu ramme. Chiu ra tong khai. Tukhoi chiu luniu, tukhoi hai maidung gu choir nang tukhoi chalui khat chiu king tao mane. Release ra kam khai, chiu nang maning ga, chalui king wi ye chiu ma di, king hai kum me, hai katang me chiu nang kam ning ga de mlo kadun ma chiu din khai ko. Ai, chalui ru sang wi me, kam sang kam wi me, tukhoi paliudung khang niu, aram kaomaidung khang tu kathon malui thiu thiu teng ga. Pen sang pen e kam sijiu-e, chiujiu thon kiu bamme. Okay. Thank you de. Chiusai, chiujiu tukhoi aniu hai shooting hai bam ga kamlu, pakhai khang lam di chiu lan leng phuira phui bamme. Singgiu hai, haise Jaduki chiubo chia. Jaduki. Namduiki. Din ga. Jaduki zansai. Jaduki si na o kam, Ya, so, ya. haibo Jaduki si Namduiki chiujiu ku bamniu-e. Kating maidung khang niu. Chiujiu Namduiki Chakha Malanjai waterfall chiujiu din bamniu-e. Okay. Namduiki sia? Namduiki. Namduiki Chakha Malanjai gu waterfall. Aniu na, ui, phui khang anai sai ga ngao se, Namduiki gu waterfall chiu rami ja. Ngao pui bo. Chiu kham chiu. Sao sao bi tadi ai video phuikhai lujiu, phuikhai ni wang ra haiga wang achi, patu adao khai lujiu, pani majang meng khai bi di sui, chiu maksai, khangkha padi lang khaijiu, wang phuikhaibo, pabam ngao-e chang ngao-e chiubo, aphu lam phan chiu dinkhai ye. Chiu tukhoi haibo music channel sai suijiu, iniu khai ni nia, achi nang, dikam gu music instrument, guitar ma, keyboard de, drum ma, ba siga nang nalung gu thulo. Iniu tukhoi, thinbo maksai interest bam thubo si piano, keyboard, chiujiu tahai. Church ga dadi, namdung khana tu malum khai. Chiu maksai, idi interest kabam jana piano, keyboard, chiujiu tahai. Mathin jiu bamme. Wi chang wi ye. Haichiu tukhoi ha music channel ga, music ga palung gu phao tu, chalad maniu tao lan lu jeng ya. Amai chun wi ye. Haise music channel we. Studio 41 Majority chiujiu chia. Haichiu anai haiga chalad pao khai lujiu, lam khai lu, thank you sang, thank you. Sai kana di, suan nai na dai di, haichiu pa wan kui bam sara. Haibo studio channel di phui khai lo, maksai studio di tameng tamei ga bam we. Phui wang tang khai lo, chiu di din tao khai we. Tukhoi pak nga, anam mathiujiu, mani khai ni na, aram ga church bam se, aniu denomination katam tam bam ma, chiu mana aniu Christian dung chiu katam tam bam se ja Baptist le, Catholic le, dede bam ta koi aram ga dede. Kharuna bam ma, nia sum bam ma, si de din khailo. Thank you de, aliu khuga tuhoira Tingwang niu chara niu kha khai ping gasu. Denomination katambo, maksai rasiang katam tambo, aliu khuga ra waki hai, aliu niu malum jiu bambo Christian. Chiubo Christian chiang aliu Baptist, chiujiu aliu tuhoi thai, chiujiu bamme. Wi chang wi, chiujiu tuhoi, haiga chiutu paodao lo, hailu, pabam kawi li ngaolu, aniu phui khai maidung di, nai sai ga wi phui meng ga, waterfall se ngaome. Chiu hai gana phui bron mane, wang de phui meng tang khailo, chiudi, tang chiudi din tao khai wi. Thank you. Chiutu di thank you de. Thank you. Ni nang ngaobo waterfall se phuine jira hai pa keng palu tara. Man-made hanging bridge. What do you mean, Gus?